Che ha fatto Corrado con l'interpretazione intima della poesia, le rivedremo, li facciamo rivivere questa volta con due personaggi molto importanti. Lalla Bruschi, prego, Lalla, attrice, dicitrice, e che ci è sempre vicina e che veramente si è saputa da buona toscana, lei dice che è una tosco-siciliana, però non sa parlare, non sa dire una sola parola in siciliano. Chistu dici tu. Sì, e mi fa ridere quando ci prova, che leggerà le poesie in lingua. E l'altro nostro grande, famoso dicitore, perlomeno è grande anche di età, ma soprattutto conosciuto nel mondo siracusano, molto conosciuto, Salvatore Di Pinto. Allora lasciamo adesso a loro la parola e alle immagini che seguiranno e spiegheranno in qualche modo quello che voglio dire con la poesia. Cioè, una seconda interpretazione, quella è una e questa qua, l'immagine, sarà un'altra. Vediamo un po'. Questo è tuo, questo. Farfalla culurata, portu supra l'ali muddichi di ducizza, mpastati cu l'amuri di la me terra. L'haiu arricotu nta lu virdi di la so campagna, ammenzu li gregni, tra li mànniri nìuri di fumeri, nta l'acqua trasparenti di lu mari e nta lu focu di lu Muncibeddu. Cercu li me culuri nta li ciuri chiù ciarusi, unni la genti so teni rinchiusi peni e spiranzi, tutti li travagghi, la lotta, la fatica, la rassegnazioni di na vita minnica. Lassatimi vulari libera nta li celi pi svintulari l'unnu ciauri e culuri di la Sicilia mia. Sinfonie primordiali. Vorrei sedere alla mensa dell'amicizia per gustare il sapore della vita, alla fioca luce di una lanterna, mangiare grano, grano condito con olio buono, bere il vino nostrano ed ascoltare il suono di sinfonie primordiali che si espande intorno al desco. Attesa alla fonte. Arcobaleni di speranze illuminano l'attesa di un rivolo di sazietà. Anelito di rami solca l'indaco di un arido paradiso. La rassegnazione asciuga le mute labbra ed un religioso silenzio esalta l'atavica pazienza. Cori di Sicilia, anticu sciallu niuru di sciara voli ntrusciari un cori ardenti, cori sicilianu, ca tuppulìa nta 'n pettu fattu petra. Ogni tantu lu sangu càuru di la terra strazza la muntagna, acchiana a funtaneddi finu a 'n celu e poi si fa ciumi ca scinni di morti, lava ca scinni. Linzìa li so vesti, abbrucia li so capiddi e cu lami di focu sventra li casi, si l'agghiutti e dici: "Ccà cumannu ju!" Fico d'India. Secoli di siccità hanno inaridito le sue vene, ma tra i sassi, tra i sassi splendono fiori di fichi d'India. Il cactus, rigonfio d'umore, nasconde tra le spine un cuore, un cuore polposo che mai nessun pianto, no, potrà mai prosciugare. E torniamo ai gregni. Li vrazza stanchi, ma lu cori chinu di spiranzi antichi. Li peri abbuscicati, ma l'ali misi a li pinseri. Li spaddi arrunghiati di travagghiu, ma comu Cristu nta la cattedrali, assittatu supra un tronu di muddichi janchi di pani, guarda li gregni e scorda la stanchizza lu massaru. La quiete del meriggio. Un'ampia falda nella quiete del meriggio invita la fronte a freschi pensieri, il biblico sudore che ha irrigato pane riarso ha fatto germogliare nelle stanche membra fantasie, fantasie d'abbondanza che danzano, danzano al canto delle cicale, là, sopra i covoni di spighe già mietute. Rattoppi. Quanti rattoppi nella nostra esistenza, quante maglie da richiudere per trattenere la vita fino in fondo. No, non sempre porteremo al mercato la nostra mercanzia. Non basterà la pazienza a chiudere le ferite, né il tranquillo sciacquio delle onde allevierà la fatica. E tu, tu pescatore del destino, aspetterai a lungo per riempire la tua rete, ma forse, forse invano. Riposu. Du campagnoli tiranu stanchi l'urtimi spilazzi di suli ca pinnulìunu nta l'aria di la sira pi filari finu all'urtima matassa di sta jurnata. Finalmenti pòsunu la zappa comu un fusu e s'assettunu aspettannu di truvari palori ammucciati darreri a un muru di silenziu. Senza parrari parrunu, senza fari scrusciu si sentunu. E a picca a picca li cori s'ancucchiunu, si fanu ranni ranni e abbrazzunu lu munnu. Palpebre di cemento si chiudono al sogno di tetti rossi. Il lento cigolio del carretto scandisce ore passate nel pendolo dei ricordi. Anche i gerani, anche i gerani hanno perso l'allegria e impallidiscono nel caos quotidiano, dove si disperde il loro profumo di stress. E rimane, rimane solo un bozzolo di nostalgici pensieri. Ansia di sopravvivenza. Ancestrali timori hanno contorto le mie vene, dove atavica linfa trascolora. Vortici, vortici di silenzio hanno scavato incolmabili cavità, ove il richiamo alla vita rimbomba in sordo, inarticolato fragore. Ma tra le rughe delle provate membra, sai, dorme l'ansia di sopravvivenza. Abbeviratura. Niscisti stamatina, picuraru, a lu spuntari di lu primu suli. C'era cu tia la greggi e lu Signuri ca ti duna la forza pi campari. Nsemi, li picureddi caminaru tuttu lu jornu senza mai stancari. Ora lentu t'avvii a lu riparu, cerchi ristoru, ti voi arripusari. L'aria è pisanti comu lu travagghiu, la terra ardenti comu li spiranzi, la vucca è arsa, i pecuri stanchi, e tu li porti a l'abbiviratura. Facennu cu la manu cuccumedda stuti lu focu ardenti di l'arsura e ti ristori tu e la picuredda. Vignigna. Quannu nuvuli mbriachi, mbriacuni, vignignanu lu cori, portu a lu me parmentu carnistri chini cu pennuli di spiranza, mpunuti nta spaddi stanchi, pi mbriacari cu un mustu novu pinzeri sularini. Ed io vi lascio con L'uscio dei ricordi. Non si è ancora chiuso l'uscio dei ricordi al frastuono dei trattori, rimane in fondo al cuore la pace primordiale, priva di fame o sazietà. Io sento la carezza rude della zappa sulla terra, il solletico sulle sue generose membra, delle morbide unghie dei forconi che invitano al sorriso di un connubio tra l'umano e il divino. Io vi lascio invece con Lupara, che tocca il tasto Negativo della malavita, della mafia, dell'omertà. Quannu un ciusciuni di curaggiu astuta lu focu ca masticava l'anima e la vucca parturisci virità ammucciati ntra li ncagghia di li labbra, quannu lu pintimentu scummogghia lu cori e ponta lu jitu a lu dilittu, tannu l'ùmmira di la minazza abbutta la so lama cu lu sangu e meti cu l'erba 'e ventu frummentu curaggiusu. Lu spaventu ammunzedda palori nta lu scuru e lu lazzu di l'omertà appenni a li jita di lu puparu pupi di carni. E allora, abbiamo praticamente concluso. Come avete visto, il codice linguistico era italiano e siciliano, nella speranza che tutti quanti avete ascoltato attentamente e avete anche compreso quello che si diceva. E io ho dato, sono così emozionata, a Giovanni questo libretto, che così potete averlo e gustarlo a casa con una certa pazienza, quando volete. Volevo io chiudere sempre questa qua, sempre l'argomento della Sicilia, con una che è abbastanza più lunghetta. Vediamo se la ritrovo qua, dov'è? No. Ecco, un pochino quello che diceva Corrado, quella poesia Di sempri. È lunghetta. Di sempri, tutti li matini, lu suli nzunnacchiatu si stiracchia supra li to linzola, arripizzati cu l'aratru, Sicilia mia. E quannu s'arrusbigghia, si suca li to vini, lassannu sulu latti di matri pi li picciriddi e lacrimi di fimmini arricuncati supra li timpuni. Di sempri, nigghi, vistuti di palummi, cu l'ugna ammucciati sutta janchi pinni, scusate, fiddìunu l'aria di Sicilia cu ali di cuteddu, scippannu zaira, alivi e vigni, scummigghiannu nidi di pàssiri nustrani, e vòlunu luntani. Di sempri, lupi affamati, d'accordu cu li cani di vardia, marturìunu li carni di li pecuri, senza lassari a lu picuraru mancu na peddi di zampugna pi chiànciri. Di sempri, li stiddi lacrimusi talìunu sta terra ca nficca li so ugna nta lu mari pi ristari a galla, ca stenni li so vrazza p'acchiappari la paci, ca chiama cu la vuci di lu cori tutti li so figghi. E ma pocu comu pi miraculu ritorna sempri a crisciri lu granu, l'acqua ad accarizzari li muntagni, nta l'aria torna ciauru di zaira e sonu di zampugna, torna ogni passareddu a lu so nidu, si teni forti a lu ramu, canta a la so terra e l'arrusbigghia. Speriamo che ci siano, che diano una spinta alla Sicilia e che si dimostrino veramente dei figli. Va bene. Allora, adesso vogliamo concludere la serata invitandovi poi, mi pare che quasi tutti verrete a cena. Sì. Ecco, dopo passo il microfono all'altro nostro socio, nonché, Io devo fare i complimenti. nonché vicepresidente della nostra associazione, quindi anche per questo... Diciamo che stasera, sì, abbiamo ascoltato Corrado, abbiamo ascoltato le bellissime voci di Lalla e di Salvatore, ma effettivamente l'attrice principale è Maria, quindi io penso che Maria è quella che stasera ha fatto quindi complimenti. Ora seguirà la serata con appunto l'aperitivo al circolo e poi ci spostiamo a cena, ma prima voglio omaggiare, diciamo, gli ospiti. Come associazione aeronautica ho pensato di fare un omaggio. Oggi ci siamo. È da aprire poi. Un omaggio a Salvatore. Grazie. A Corrado. Ma dovremmo fare una foto? Sì, c'è qualcuno del... Ah, ecco, sì. Magari ci mettiamo qua. Cosa c'è? Secondo me. È un omaggio anche a Maria. Grazie. Maria. Va bene, vieni, vieni, vieni qua. Ecco. Ci siamo tutti? Quando rosso, attenzione al rosso. Ok. Non abbiamo finito, non abbiamo finito. Almeno uno si deve avere. Allora, vediamo così. La curiosità non ci vuole. Allora, alla nostra cara Lalla, le rose. Grazie, molto belle. Poi dicono che non si danno fiori ai maschi. Io, siccome siamo a Natale, ho dato pungitopo con un pochino di allegria della... Io questo ti regalo. A Germana. Se permettete, facciamo un applauso anche per... È molto gentile. Io, io ho finito, però, siccome la Madonna, io chiederei una socia, una rappresentante. Io speravo che ci fosse la nostra delegata, ma forse verrà a cena, non è che... E ti do una rosa, un omaggio floreale, in rappresentanza. Giusto, ma riceverete tutte, ancora non è... E magari se accompagnata dalle altre nostre amiche e da Corradina, mia moglie, questa l'ho presa per la Madonna, c'è la Madonnina qua fuori, se no, quindi omaggiamo la Madonna, intanto la mettiamo. Sì, ora bisogna mettersi la giacca, quindi questo era, ora c'ho i libri, se li omaggiamo, quindi grazie.